Hello, me kambura kutja mu ri nawa amuhe pu mu ri. Ndino ndi me vanga okutara kotjiṋa tjimwe tji tu tja otji sensitive topic. Otjiṋa tji tji kara nganda tji ri omundu momuinyo, ngandu rumwe tji ma sekama nganda e kerizepa uriri. Otjikwaye hapo, otjikwaye tji tu tjita? Okuyamba omundu, okuhumba omundu, okunyekerera omundu. Imbo ouzeu toho mara kau zepa u peta pi. Tu nongaro yetu mu tu horeka moviṋa ovingi mbi tatumisa nu mbi hihamisa. Nu ongaro ndjo imwe ndjo oyo kutja vi, omundu rumwe omuramwe wandje, nu tje ri omuramwe wandje, omundu omukazendu wandje, omundu omurumendu wandje, monao mbi nousemba. Ousemba mbwi katu zuu nawa poo ousemba mbwi tu toora atu ungurisa ko navi. Monao me vanga okuhungira kongaro ndji tu kara na yo. U nomundu omunene uriri, ma nyandisa omuatje omutiti, omukazona ngu ri omuramwe, me mu ṱunu kotjikonda mbunda, me mu nyandisa, ngandu tja kakambura omuatje ngwi morukatuko. Okay? Nokuhena mbango ye. Okutja nao me tja vi, omundu ngwa sekama, ngwa katjera omundu. Posi ya mena rokutja vi omundu omuramwe, otji tu kutja, aye opuwo, katu na kuhungirira ko, opuwo omundu ngo ma rongwa, a ha yaruka po rukwao, opuwo onganda i mwina. Orutjero otjiṋa otjivi. Otjiṋa tji tji zepa omundu. Otjiṋa tji tji ha veruka, mena rokutja vi, ngunda amo sokuvaterwa, poo ngunda amo sokuyamwa, eṱe otjovandu tu mba keta mba atu tja vi, aaye, mbwae, ingo omuramwe nu nao, mutu wa ri ama fusa uriri, mara ngwina kana ri ama vanga, poo omundu ngwina rumwe va ri amave nyanda hambana, ka tjendja ostory. Kanawa. Omuramwe womundu, poo ongundu yomundu, kai na usemba komundu, ndovazu ke na kuvanga, poo omuini ke riyandjerere. Tu zunda uriri. Mu eṱe, tu novandu ovengi mbu tu tjiwa noho. Mba ri ovandu mba tjerewa. Nu tu novandu mbe tjera, mbu tu tjiwa nao kutja katjikwatjike, ingo omundu ngwa kurama mbo uriri, ka nyandisa ovaramwe uriri. Okunyandisa, nao handje twa utu okumutanga nu kutja ingo omundu omurumendu, yster. Posi ya omundu ngo omutjere. Nu omundu ngo u yamwa kutja vi, u ri motjikotji tjokutja vi, omundu omuramwe wandje poo kombazu yetu kanaa tu sekama tu karapota. Omundu ngu ma sutisiwa ozongombe poo omundu ngu ma serekarerwa uriri a raerwa kutja o tjiti nao, o tjiti nao. Otji wa utu okutjera omundu, wa kambura ombango ye yokuripura kutja vi, what do I wanna do norutu rwandje? Tji wa utu okutjera omundu, wa isa po indjo ondengu ye yomundu kutja omundu uriri. Mena rokutja vi, eye poṋa apehe pu ma utu okuya, nai ma munu kutja vi, at, andae tji mba i poṋa mba, nai mape ya rumwe ka tjerewa, tji mba kahungira, i kaze kutja vi, omundu ngwi ke na kuyaruka po rukwao, wa zuu opuwo pe ri nawa. Omundu ngwina kangu ma sokuripurirwa ko nu, omundu eye ngwa zunda ngu ma sokuripurirwa ko, poo omundu ngwa hihamisiwa, nambano tu yandja ombango komutjere, embo ndi ri po nu komutjere. Komutjere kutja opuwo, katjikwatjike, o yaruka po rukwao, opuwo, imbo ouzeu ponganda uriri, mara arikana, arikana opuwo, amu kara pamwe pena ingo omuatje auhe ngwi, ondu kanaa mu kazuvasana. Nu opuwo omuatje ngunda omutiti, mutu wa hakahanene po. Tu nomambo nu, posi ya tu hungira momundu ngwa zunda. Owee nomundu ngwa hihamwa, tji ke ha mbo. Owee nomundu ngwa hihamwa, tji ke ha po. Katiti mbo tu zunda. Opu u kamuna omundu wa utu okuvanga okurizepa, wa utu okukara nomitjise karive, mena rokutja vi, ouṋa imbo ouzeu mbwe na wo momuinyo wa pama, okutja oviṋa mbi tji vi kaeta outji, ombindu, wa utu okuyera omutima, mena rokutja vi, oviṋa mbi eye kaara okuprocessa, mbi ri kutja vi kaara okuprocessa nu. So monao tu zunda vetu. Arikana, omundu tje ri omuramwe, ii, onawa omuramwe, posi ya ko na usemba uriri korutu rwe nu, ko na usemba nu. Ndovazu wa ri okukambura omundu, okukambura kotjomasa, tjiwa kutja oomutjere uriri. Ka omundu ngu mo hepa oku, kape na embo rarwe ewa uriri okuyavanga mbo kutja aaye, mbwae, mutu omundu nao, mutu wa ungurisa oforce. Oomutjere uriri. Nu ndovazu wa tjerewa, arikana, I'm so sorry. I'm so sorry kutja vi u novandu mbe ku tatumisa u peta mbo. Nu I'm sorry kutja rumwe kanaa va twara kozoporise, poo kanaa wa katutswa, poo kanaa wa tjitwa vi. I'm so sorry. Nu o roro okuripura kutja vi ko na ndengu, oomundu ngu nondengu navi. Kutja oomukazona ngwa tjerewa, poo omuzandu ngwa tjerewa, I'm so sorry. Mena rokutja vi, omundu ngo uriri ngwe hena ndengero nondengu yoye, but everybody else has respect for you. Na, you are worthy to me, you are worthy to the world, you have a contribution mouye mbwi that you can bring forth, and you are not a victim. Kawo victim yo rape uriri. On the contrary, you are actually a survivor. You are the best survivor out there, and we need you. Na? So arikanee ngatu stope moviṋa tjiva mbi, matu sokuhungirira ko, omundu tje ri omutjere, omutjere uriri, and you are terrible. Ndovazu u tjera uriri, you are completely terrible and you must stop it. Omundu mo sokustopwa uriri. Mena rokutja vi ko sora ouzunda mbu ouye uriri. And try to find help kutja hapo nu u tjitwa otjikwaye, tji u sekama o utu okutjera omundu. Poo kunanga kutja vi, kando kara mwandje uriri, me kakambura uriri. How? How? Okutja arikanee, oviṋa tjiva mbi tjita kutja omundu muhuka andena me kerizepe, handje oviṋa mbi mu rya momuinyo, ngatu kondjise okuvatera ovandu avehe uriri. Okay, pe ri nawa.